ၵူၼ်းလုၵ်ႈဝၼ်းဢႃးတိတ်ႉၼႆႉ တီႈတူဝ်ၶဝ်ဢမ်ႇပေႃးမီးလွင်ႈလၢၵ်ႇလၢႆးသင်သေတႃႉ တၢင်းယၢမ်ႈၶဝ်တႄႉ တိုၼ်းပႅၵ်ႇပိူင်ႈပိူၼ်ႈဝႆႉယူႇ။ ၵွပ်ႈၼၼ် လုၵ်ႈဝၼ်းဢႃးတိတ်ႉၶဝ်ၼႆႉ မီးတီႈလီၶဝ်ႈၸႂ်တင်းၼမ်ၼႆၵေႃႈ ဢမ်ႇၽိတ်း။ လုၵ်ႈဝၼ်းဢႃးတိတ်ႉၼႆႉ မီးတၢင်းသူၼ်ၸႂ်ၽၢႆႇလူလိၵ်ႈၵမ်ႈၼမ်သေ ပဵၼ်ၵူၼ်းၶဝ်ႈၸႂ်ၽၢႆႇလဵပ်ႈႁဵၼ်း တၢင်းႁူႉတၢင်းမေႃ။ ၶဝ်ၼႆႉပဵၼ်ၵူၼ်းၼွၼ်းလူင်သေတႃႉ သမ်ႉဢမ်ႇၸႂ်ႈၵူၼ်းၵိၼ်လူင်ၼင်ႇၵဝ်ႇ။ တီႈဝႃႈဢမ်ႇၸႂ်ႈၵူၼ်းၵိၼ်လူင်ၼႆၵေႃႈ မိူၼ်ပႆႇမႅၼ်ႈ ယွၼ်ႉဝႃႈၶဝ်ၵမ်ႉၵမ်ႉၶႂ်ႈၵိၼ်ၼႆယဝ်ႉ။ တေလႆႈဝႃႈ လုၵ်ႈဝၼ်းဢႃးတိတ်ႉၼႆႉ ၼႃႈလီႁၵ်ႉတႄႉတႄႉ။ ၶဝ်ၼႆႉဢမ်ႇဝႃႈတေပဵၼ်ၵူၼ်းတေႃးသႃႉယႂ်ႇၼႆသေတႃႉ ၸႂ်လမ်ၵမ်းဢွၼ်ႇၼိုင်ႈသေ မေႃႁၢႆၶိုၼ်းယူႇယဝ်ႉ။ ယွၼ်ႉၼၼ်လႄႈ လုၵ်ႈဝၼ်းဢႃးတိတ်ႉၼႆႉ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၵေႃႉႁၵ်ႉၶဝ် ၶၢတ်ႇၶဝ်ယၢပ်ႇတႄႉတႄႉ။ ဢမ်ႇဝႃႈပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၵေႃႈယဝ်ႉ လုၵ်ႈဝၼ်းဢႃးတိတ်ႉၼႆႉ ၵမ်ႈၼမ်ၼမ်ၼႆႉ မီးၸႂ်ၶႂ်ႈဢဝ်ပေႉပူၼ်ႉတီႈၼိူဝ်ၵေႃႉႁၵ်ႉယူႇယဝ်ႉ။ ယွၼ်ႉၶဝ်ပဵၼ်ၵူၼ်းတၢင်းႁၵ်ႉယႂ်ႇလႄႈ ၶႂ်ႈႁႂ်ႈၵေႃႉႁၵ်ႉၶဝ် ၶဝ်ႈၸႂ်ၼိူဝ်ၶဝ် တူၺ်းထိုင်ၼိူဝ်ၶဝ်တႄႉတႄႉ။ သင်ဝႃႈပဵၼ်တွၼ်ႈတႃႇၵေႃႉၶဝ်ႁၵ်ႉတႄႉတႄႉၼႆ ဢမ်ႇဝႃႈလွႆၽႆးလူင်ၵေႃႈ ၶဝ်ယင်းတေႁတ်းၶၢမ်ႈၵွၼ်ႇၼႆယဝ်ႉ။ ၵွပ်ႈၵႆႉဢဝ်တၢင်းႁၵ်ႉဝႆႉပဵၼ်ယႂ်ႇလႄႈ ၵဵဝ်ႇၸွမ်းလူၺ်ႈလွင်ႈတၢင်းႁၵ်ႉမႃးၼႆ ၶဝ်ဢမ်ႇသူႈပဵၼ်ၵေႃႉၵၢမ်ႇလီ။ တေပဵၼ်ယွၼ်ႉလူၺ်ႈၶဝ်ၸွမ်းၸႂ်ႁႅင်းပူၼ်ႉတီႈၼၼ်ႉၵေႃႈ ပႃးဝႆႉယူႇယဝ်ႉ။ လုၵ်ႈဝၼ်းဢႃးတိတ်ႉၶဝ်ၼႆႉ တေဢမ်ႇပဵၼ်လႆႈၽူႈဢွၼ်ႁူဝ်ၵူႈတီႈၼႆသေတႃႉ ၵူၺ်းၵႃႈတီႈတူဝ်ၶဝ်ၼၼ်ႉ ၶဝ်တိုၼ်းမီးၼမ်ႉၵတ်ႉၽၢႆႇဢွၼ်ႁူဝ်ယူႇယဝ်ႉ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵူၼ်းလုၵ်ႈဝၼ်းဢႃးတိတ်ႉၶဝ်ၼႆႉ ၶဝ်ပဵၼ်ၵူၼ်းမေႃႁၵ်ႉၵူၼ်းတီႈၼႂ်းၼႃႈႁိူၼ်းၶဝ်တႄႉတႄႉၼႆၶႃႈယဝ်ႉ။ ၵူၼ်းလုၵ်ႈဝၼ်းၸၼ်ၼႆႉ မီးဢူၺ်းၵေႃႉဢူၺ်းသေႇၼမ်သေ မီးၵူၼ်းႁၵ်ႉၵူၼ်းမိုတ်ႈၵိုဝ်းၼမ်ၼႆယဝ်ႉ။ ဢမ်ႇဝႃႈတေၵႆႉမေႃၸႂ်လမ်သေတႃႉ ဢမ်ႇတွၼ်ႈဢဝ်ဢွၵ်ႇၼႄပိူၼ်ႈသေ တီႈၼႂ်းၵႄႈၵၢင်ၵူၼ်းၼႂ်းၼႃႈႁိူၼ်းၶဝ်တႄႉၵေႃႈ ၶဝ်တိုၼ်းၸႂ်ဢမ်ႇယၢဝ်း။ ၵူၼ်းလုၵ်ႈဝၼ်းၸၼ်ၼႆႉ မီးလွင်ႈၸႂ်ၸပ်းပႅင်းႁၢဝ်ႈႁႅင်းသေ မိူၼ်ၼင်ႇႁၵ်ႉၵေႃႉၼိုင်ႈၵေႃႈ ႁၵ်ႉၵေႃႉလဵဝ်ၵူၺ်းသေ ၶဝ်ဢမ်ႇမေႃလၢႆၸႂ် တိုၼ်းဢမ်ႇမေႃၸႂ်ၼမ်။ သင်ဝႃႈလၢတ်ႈၵႂၢမ်းၼႆၵေႃႈ မေႃလၢတ်ႈၸၼ်ၸႂ်ၼႃႇ မေႃလၢတ်ႈႁႂ်ႈပိူၼ်ႈၸပ်းၸႂ်ၼႃႇၼၼ်ႉ ပဵၼ်လုၵ်ႈဝၼ်းၸၼ်ၼႆၶႃႈယဝ်ႉ။ တီႈၼိူဝ်ဢူၺ်းၵေႃႉၶဝ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ သင်ဝႃႈဢူၺ်းၵေႃႉၶဝ် မီးလွင်ႈသုၵ်ႉၸႂ်မႃးၼႆ မေႃဝႆႉၸႂ်ယႂ်ႇၸႂ်ယၢဝ်းသေ ထွမ်ႇၶေႃႈမွင်ၸႂ်ဢူၺ်းၵေႃႉၶဝ်ပၼ်ၼႆၶႃႈယဝ်ႉ။ ၵူၼ်းလုၵ်ႈဝၼ်းၸၼ်ၼႆႉ မေႃယူႇႁႂ်ႈမီးတၢင်းသိူဝ်းၵေႃႉလဵဝ်သေ မေႃႁဵတ်းႁႂ်ႈဢူၺ်းၵေႃႉမီးတၢင်းသိူဝ်းၸႂ်ၸွမ်းယူႇယဝ်ႉ။ မေႃမိုတ်ႈၵိုဝ်းၵူၼ်းတင်းၼမ်သေဢမ်ႇၵႃး တီႈၼိူဝ်ၼႃႈၵၢၼ်ဢၼ်ၶဝ်ႁဵတ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ မီးပၢႆးဝူၼ်ႉၶိုၵ်ႉၶႅမ်ႉတႄႉတႄႉ။ ယွၼ်ႉၶဝ်ပဵၼ်ၵူၼ်းမီးပၢႆးဝူၼ်ႉတႅတ်ႈတေႃးၵေႃႈပႃးလႄႈ ၶဝ်ၼႆႉလႆႈၸႂ်သိုဝ်ႈလႆႈသိုဝ်ႈၼၼ်ႉၵူၺ်း။ သင်ဝႃႈၶဝ်မီးလွင်ႈၶႂ်ႈပဵၼ်ၼႆၵေႃႈ ဢမ်ႇပဵၼ်ဢမ်ႇၸူး ၶတ်းၸႂ်ႁဵတ်းႁႂ်ႈပဵၼ်ၼၼ်ႉ ဢၼ်ၼႆႉတေလႆႈဝႃႈပဵၼ်ထၢတ်ႈၸႂ်ၶဝ်ၼႆၶႃႈယဝ်ႉ။ မၢင်ပွၵ်ႈတႄႉၵေႃႈ တီႈၼႂ်းၼႃႈၵၢၼ်ၶဝ်ၼၼ်ႉ လွင်ႈတၢင်းၶႂ်ႈပဵၼ်လႄႈ လွင်ႈဢၼ်ပဵၼ်မႃးၼၼ်ႉ ၵႆႉၸၢင်ႈမီးလွင်ႈပႅၵ်ႇပိူင်ႈၵၼ်ယူႇၼႆယဝ်ႉ။ ၵူၼ်းလုၵ်ႈဝၼ်းၸၼ်ၼႆႉ ပဵၼ်ၵူၼ်းမီးၼမ်ႉၸႂ်လီ မေႃၸွႆႈထႅမ်သေဢမ်ႇၵႃး မေႃမီးၸႂ်ဢီးလူၼိူဝ်ပိူၼ်ႈတႄႉတႄႉ။ ၵူၺ်းၼႃႇဝႃႈ ၵူၼ်းလုၵ်ႈဝၼ်းၸၼ်ၼႆႉ သင်ဝႃႈပဵၼ်လွင်ႈဢၼ်ၶဝ်ဢမ်ႇလႆႈၸႂ်ၼႆၵေႃႈ ၶဝ်တိုၼ်းဝႃႈဢမ်ႇယၢၵ်ႈတူၺ်းၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ သင်ဝႃႈၶဝ်မိုတ်ႈၵိုဝ်းပိူၼ်ႈယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ ၶဝ်မေႃၶဝ်ႈၸႂ်လႄႈ မီးလွင်ႈပွင်ႇၸႂ်ပၼ်တႄႉတႄႉ။ တီႈၵေႃႉဢၼ်ယၢမ်ႈႁဵတ်းလီတေႃႇၶဝ်ၼၼ်ႉ ၶဝ်ဢမ်ႇတွၼ်ႈယၢမ်ႈလိုမ်းသေပွၵ်ႈသေ ၽင်ဝႆႉၼႂ်းႁူဝ်ၸႂ်ၶဝ်ၵူႈယၢမ်းလႄႈ ၵူၼ်းလုၵ်ႈဝၼ်းၸၼ်ၼႆႉ မီးၼမ်ႉၸႂ်လီႁၵ်ႉတႄႉတႄႉ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵူၼ်းလုၵ်ႈဝၼ်းၸၼ်ၼႆႉ တီႈၼႂ်းၸႂ်ဢူၺ်းၵေႃႉၶဝ် မိုတ်ႈၵိုဝ်းၼၼ်ႉ ၶဝ်မေႃလဵပ်ႈႁဵၼ်းတူၺ်း တေႃႇပေႃးႁူႉၸႅင်ႈလႅင်းထႅင်ႈၵွၼ်ႇၼႆယဝ်ႉ။ ၵူၼ်းလုၵ်ႈဝၼ်းၸၼ်ၼႆႉ လွင်ႈလၢတ်ႈလွင်ႈၸႃၼႆၵေႃႈ တိုၼ်းမီးလွင်ႈတႅၵ်ႇလႅင်းတႄႉတႄႉ။ သင်ဝႃႈပဵၼ်လွင်ႈၶဝ်ဢမ်ႇလႆႈၸႂ်ၼႆ ၶဝ်ဢမ်ႇဝူၼ်ႉဝႃႈ ၽၢႆႇၼိုင်ႈတေလႆႈတိူဝ်ႉၸႂ်ၵေႃႈယဝ်ႉ ၶဝ်တေလၢတ်ႈသိုဝ်ႈသိုဝ်ႈၵူၺ်းၼႆ တိုၼ်းပဵၼ်လွင်ႈတၢင်းယၢမ်ႈလုၵ်ႈဝၼ်းၸၼ်ၼႆယဝ်ႉ။ ၵူၼ်းလုၵ်ႈဝၼ်းၸၼ်ၼႆႉ သင်ဝႃႈၶဝ်မၢၼ်ႇမႅၼ်ႈယူႇၼႆၸိုင် တိုၼ်းဢမ်ႇၵူဝ်ၽႂ် တိုၼ်းဢမ်ႇၶဝ်ႈၸႂ်ၽႂ်သေ သင်ဝႃႈၶဝ်ပဵၼ်ၽၢႆႇၽိတ်းၼႆၵေႃႈ ၶဝ်မေႃၼွမ်းမႃႇၼႃႉ မေႃယွမ်းတၢင်းၽိတ်းၶိုၼ်းယူႇယဝ်ႉ။ တီႈၼႂ်းၵႄႈၵၢင်ၵူၼ်းတင်းၼမ်ၵေႃႈ လုၵ်ႈဝၼ်းၸၼ်ၼႆႉ မီးလွင်ႈယုမ်ႇယမ်တူဝ်ၵဝ်ႇတႄႉတႄႉ။ လွင်ႈသူၼ်ၸႂ်ၵဝ်ႇတႄႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၽၢႆႇလူလိၵ်ႈသေ လႆႈၸႂ်လဵပ်ႈႁဵၼ်းတၢင်းႁူႉတၢင်းႁၼ်ၼႆၶႃႈယဝ်ႉ။ ၵူၼ်းလုၵ်ႈဝၼ်းဢင်းၵၢၼ်းၵမ်ႈပႃႈၼမ်ၼႆႉ တိုၼ်းမီးသၸ်ႉၸႃႇတီႈၼိူဝ်ၵေႃႉႁၵ်ႉၶဝ်ၼႆယဝ်ႉ။ သင်ဝႃႈၶဝ်လႆႈႁၵ်ႉယဝ်ႉၼႆ တိုၼ်းဢမ်ႇမီးလႆႈၵေႃႉထီႉသွင်သေ ပေႃးဝႃႈလႆႈၸင်းယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ တိုၼ်းဢမ်ႇတွၼ်ႈဝၢႆႇတူၺ်းၶိုၼ်း။ ၵူၼ်းလုၵ်ႈဝၼ်းဢင်းၵၢၼ်းၼႆႉ ၵႂၢမ်းလၢတ်ႈၶဝ်ၼၼ်ႉ ၸၼ်ၸႂ်ပိူၼ်ႈသေဢမ်ႇၵႃး ၽၢင်ႁၢင်ႈၶဝ်ၵေႃႈ လီႁၵ်ႉၼႃႇတႄႉတႄႉ။ ဢမ်ႇဝႃႈၶဝ်တေပဵၼ်ၵူၼ်းမေႃၸႂ်လဵၵ်ႉငၢႆႈၼႆသေတႃႉ ၵူၺ်းၼႃႇ သင်ဝႃႈႁူပ်ႉထူပ်းပၼ်ႁႃမႃးယဝ်ႉၼႆၸိုင် မေႃဝႆႉၸႂ်ၵႅၼ်ႇၶႅင်သေ တေႃႇသူႈတေႃႇပေႃးပူၼ်ႉၼႆယဝ်ႉ။ ၵူၼ်းလုၵ်ႈဝၼ်းဢင်းၵၢၼ်းၼႆႉ တူၺ်းၽၢႆႇၼွၵ်ႈမိူၼ်ႁၢင်ႈၶႃၵေဝႆႉသေတႃႉ သင်မိုတ်ႈၵိုဝ်းယဝ်ႉၼႆၸိုင် တီႈတႄႉမၼ်း ၵူၼ်းလုၵ်ႈဝၼ်းဢင်းၵၢၼ်းၼႆႉ ပဵၼ်ၵူၼ်းဢၼ်လီမိုတ်ႈၵိုဝ်းတႄႉတႄႉ။ ၶဝ်ၼႆႉ ယူႇႁင်းၵူၺ်း တိူဝ်ႉၸႂ်ႁင်းၵူၺ်းသေ မၢင်ပွၵ်ႈၵေႃႈ ယူႇႁင်းၵူၺ်း သိူဝ်းၸႂ်ႁင်းၵူၺ်းၵေႃႈ ပဵၼ်လုၵ်ႈဝၼ်းဢင်းၵၢၼ်းၼႆယဝ်ႉ။ ၵဵဝ်ႇလူၺ်ႈလွင်ႈၵိၼ်ၼႆႉတႄႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၸၢင်ႈလၢတ်ႈသင်ယဝ်ႉ။ ၵိၼ်လႆႈၼႆၵေႃႈ တိုၼ်းဢမ်ႇမီးၽႂ်ၶႄႉၶဝ်လႆႈ။ လုၵ်ႈဝၼ်းဢင်းၵၢၼ်းၼႆႉ ယွၼ်ႉၽၢင်ႁၢင်ႈလႅပ်ႈလဝ်ႈသေဢမ်ႇၵႃး သမ်ႉပၢႆလီႁၵ်ႉပႃးထႅင်ႈလႄႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈပိူၼ်ႈဢမ်ႇႁတ်းၵဝ်းသေ ပိူၼ်ႈၵေႃႈၸၢင်ႈထၢင်ႇဝႃႈ ၶဝ်မီးၸူႉ မီးၵေႃႉႁၵ်ႉယဝ်ႉၼႆယဝ်ႉ။ တီႈတႄႉမၼ်း လုၵ်ႈဝၼ်းဢင်းၵၢၼ်းၼႆႉ ၶဝ်ယင်းဢမ်ႇမီးၸူႉၼႆၶႃႈယဝ်ႉ။ ၵူၼ်းလုၵ်ႈဝၼ်းပုတ်ႉၵမ်ႈၼမ်ၼမ်ၼႆႉ ပဵၼ်ၵူၼ်းၶီႈငေႃးၼႆယဝ်ႉ။ ၺၢၼ်ႇလီလိူဝ်ပိူၼ်ႈၵေႃႈ ပဵၼ်ၶဝ်သေ လွင်ႈၶၢၼ်ႉၼႆၵေႃႈ သုတ်းတီႈၶဝ်ၼႆယဝ်ႉ။ ယွၼ်ႉၼၼ်လႄႈ ဢမ်ႇဝႃႈၽၢႆႇပၢႆးပိင်ႇၺႃႇ ဢမ်ႇၼၼ် ပၢႆးမၢၵ်ႈမီးၸိူဝ်းၼႆႉ ထုၵ်ႇလီဢွင်ႇမၢၼ်ထိုင်တီႈသေတႃႉ ဢမ်ႇသူႈထိုင်တီႈလႆႈ။ ၵူၼ်းလုၵ်ႈဝၼ်းပုတ်ႉၼႆႉ ၶဝ်ယူႇၽၢႆႇမၢၼ်ႇမႅၼ်ႈတႃႇသေႇလႄႈ ၶဝ်ယွမ်းႁပ်ႉလွင်ႈဢၼ်ၸွမ်းတြႃးၵူၺ်း။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၶဝ်တိုၼ်းမီးလွင်ႈသူင်ႇသိမ်း ဢၼ်ဢမ်ႇယွမ်းလၢတ်ႈၼႄၽႂ်ၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ ၶဝ်လႆႈၸႂ်ယူႇသုၼ်ႇတူဝ်ၵေႃႉလဵဝ်သေ ႁိမ်းၶၢင်ႈၶဝ် ဢမ်ႇသူႈမီးဢူၺ်းၵေႃႉဢူၺ်းသေႇၼမ်သေတႃႉ ၵူၺ်းၵႃႈ ၵူၼ်းမေႃပွင်ႇၸႂ်ၶဝ်တႄႉ တိုၼ်းမီးယူႇၼႆယဝ်ႉ။ ၶဝ်ၼႆႉ ပဵၼ်ၵူၼ်းလႆႈၸႂ်ၸွႆႈထႅမ်ပိူၼ်ႈသေ သမ်ႉမေႃၵိၼ်ၸႂ်ပိူၼ်ႈလႄႈ ၽွင်းယၢမ်းၶဝ်လူဝ်ႇတၢင်းၸွႆႈထႅမ်ၶိုၼ်းၼၼ်ႉ ဢမ်ႇသူႈမေႃတုၵ်းယွၼ်းတီႈပိူၼ်ႈၶိုၼ်း။ ၵူၼ်းလုၵ်ႈဝၼ်းပုတ်ႉၼႆႉ ၶဝ်ႈၸႂ်သူၼ်ၸႂ်ၽၢႆႇၵၢၼ်လႆႈလဵပ်ႈႁဵၼ်းတႃႇသေႇသေ လွင်ႈသူၼ်ၸႂ်ၶဝ်တႄႉတႄႉၵေႃႈ ပဵၼ်လွင်ႈလဵတ်းတိင်ႇၼႆယဝ်ႉ။ ၽၢႆႇလွင်ႈတၢင်းႁၵ်ႉတႄႉၵေႃႈ တေလႆႈဝႃႈ ဢမ်ႇႁၢင်ႈႁၢႆႉႁႅင်းတႄႉတႄႉ။ ၵူၼ်းလုၵ်ႈဝၼ်းပုတ်ႉၼႆႉ ဢမ်ႇဝႃႈၶဝ်တေမီးၵေႃႉႁၵ်ႉၼမ် ၵေႃႉဢၼ်မိုတ်ႈၵိုဝ်းၼမ်သေတႃႉ ႁူဝ်ၸႂ်ၶဝ်ၼၼ်ႉတႄႉ ပၼ်လႆႈၵေႃႉလဵဝ်ၵူၺ်းၼႆယဝ်ႉ။ ၵူၺ်းၼႃႇ ၵူၼ်းလုၵ်ႈဝၼ်းပုတ်ႉၼႆႉ သင်ဝႃႈသူႁဵတ်းႁႂ်ႈၶဝ်လႆႈၸဵပ်းယဝ်ႉၼႆၸိုင် ယႃႇပေႁႃတၢင်းယွမ်းတၢင်းၽိတ်းလႃႈ။ တိုၼ်းဢမ်ႇမီးထႅင်ႈပွၵ်ႈသွင်လႆႈၼႆယဝ်ႉ။ ၶဝ်ဢမ်ႇတွၼ်ႉယွင်ႈၸွမ်းတၢင်းႁၵ်ႉ ဢမ်ႇတွၼ်ႉဢဝ်တၢင်းႁၵ်ႉပဵၼ်ယႂ်ႇ။ ယွၼ်ႉၼၼ်လႄႈ ဢမ်ႇဝႃႈၶဝ်တေဢူၵ်းႁၵ်းဝႃႈၼႆသေတႃႉ ၶဝ်တေဢမ်ႇၶၢမ်ႇသဵင်ႈၶၢဝ်းယၢမ်းၶဝ်သေ တိူဝ်ႉၸႂ်မွင်ၸႂ်ၸွမ်းသူ။ ၵူၼ်းလုၵ်ႈဝၼ်းပုတ်ႉၵမ်ႈၼမ်ၼမ်ၼႆႉ ၶဝ်တေဢမ်ႇသူႈလၢတ်ႈၵႂၢမ်း။ ၵူၺ်းၼႃႇ သင်ဝႃႈၶဝ်လၢတ်ႈယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ တိုၼ်းဢမ်ႇၸၢင်ႈႁၢမ်ႈ ပေႃးၼႃႇသေ ၽႆးမႆႈပႃႇၼႆယဝ်ႉ။ ၵူၼ်းလုၵ်ႈဝၼ်းပုတ်ႉၼႆႉ ယွၼ်ႉၶဝ်ဢမ်ႇသူႈလၢတ်ႈၵႂၢမ်းလႄႈ ပိူၼ်ႈၸၢင်ႈထၢင်ႇဝႃႈ ပိူၼ်ႈၸၢင်ႈဝူၼ်ႉဝႃႈ ၶဝ်ပဵၼ်ၵူၼ်းၸႂ်ၽႅၼ်သုင်ၼႆယဝ်ႉ။ တီႈတႄႉမၼ်း ၶဝ်ၼႆႉ ၸႂ်ၵေႃႈဢမ်ႇပေႃးယၢဝ်းတႄႉၼင်ႇၵဝ်ႇ။ ၵူၺ်းဢမ်ႇဝႃႈတေပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၵေႃႈယဝ်ႉ ၵူၼ်းလုၵ်ႈဝၼ်းပုတ်ႉၼႆႉ တွၼ်ႈတႃႇၼႂ်းၼႃႈႁိူၼ်းၶဝ်တႄႉၵေႃႈ ၶဝ်ပဵၼ်သႅင်ၵိုင်ႇမိူင်းဝႆႉယူႇၼႆၶႃႈယဝ်ႉ။ ၽိင်ႈတၢင်းယၢမ်း ၵူၼ်းလုၵ်ႈဝၼ်းၽတ်းၼႆႉ မေႃၵူဝ်ယမ်ၼပ်ႉထိုဝ်ၼိူဝ်ၽူႈယႂ်ႇၵူၼ်းလူင်ၼႆယဝ်ႉ။ တီႈမၢႆတွင်းလီၵမ်ႈၼမ် ၼႂ်းၸူဝ်ႈပၢၼ်ၶဝ်ၼႆႉ ပဵၼ်ၽွင်းယၢမ်းၶဝ်ၶိုၼ်ႈႁဵၼ်းၼႆယဝ်ႉ။ ၶဝ်ပဵၼ်ၵူၼ်းသူၼ်ၸႂ်ၽၢႆႇၵၢၼ်လဵပ်ႈႁဵၼ်းလႄႈ ၶဝ်ႈၸႂ်သူၼ်ၸႂ်ၽၢႆႇလူဢၢၼ်ႇလိၵ်ႈတႄႉတႄႉ။ တီႈၼိူဝ်ပေႃႈမႄႈၶူးသွၼ် ၽူႈယႂ်ႇၵူၼ်းလူင်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ၶဝ်မေႃႁၵ်ႉၼႃႇသေ မေႃတူၺ်းထိုင်လုမ်းလႃးတႄႉတႄႉ။ ၶဝ်ပဵၼ်ၵူၼ်းလႆႈၸႂ်ယူႇၵတ်းၵတ်းယဵၼ်ယဵၼ်လႄႈ တီႈဢၼ်သုၵ်ႉယုင်ႈဢူၼ်ႈမေႃးၼၼ်ႉ ဢမ်ႇငၢမ်ႇမႅၼ်ႈတင်းၶဝ်။ ၽိင်ႈတၢင်းယၢမ်း ၵူၼ်းလုၵ်ႈဝၼ်းၽတ်းၼႆႉ လႆႈၸႂ်ယူႇလွတ်ႈလွတ်ႈလႅဝ်းလႅဝ်းသေ မေႃယူႇႁႂ်ႈမီးတၢင်းသိူဝ်းၼႆယဝ်ႉ။ တၢင်းသူၼ်ၸႂ်ၶဝ်တႄႉၵေႃႈ လႆႈၸႂ်ထၢႆႇႁၢင်ႈ ထၢႆႇငဝ်းတူင်ႉသေ ဢဝ်ႁဵတ်းပဵၼ်တီႈမၢႆတွင်းဝႆႉ။ ၶဝ်ပဵၼ်ၵူၼ်းမီးၼမ်ႉၵတ်ႉတၢင်းၶၼ်လႄႈ လွင်ႈဝႆႉဝၢင်းၸႂ်ၶဝ်ၼႆၵေႃႈ ၽိုၵ်းသိုၼ်ၶဝ်သႂ်ႇတႄႉတႄႉ။ ၶဝ်ဢမ်ႇတွၼ်ႉဝႆႉမဝ်မၢင် ၽၢႆႇလွင်ႈၼႃႈၵၢၼ်ၶဝ်။ သင်ဝႃႈတေႁဵတ်းယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ ၶဝ်ႁဵတ်းတေႃႇပေႃးထိုင်တီႈၼႆယဝ်ႉ။ ၵူၼ်းလုၵ်ႈဝၼ်းၽတ်းၼႆႉ ပဵၼ်ၵူၼ်းမီးယိူင်းဢၢၼ်းသုင်သေ ၶဝ်လႆႈၸႂ်ႁဵတ်းၼႃႈၵၢၼ်ၵူၼ်းတင်းၼမ်ၼႆယဝ်ႉ။ ၵူၼ်းလုၵ်ႈဝၼ်းၽတ်းၼႆႉ မႃႇၼႃႉဢမ်ႇယႂ်ႇဝႃႈၼႆသေတႃႉ ၸႂ်တႄႉဢမ်ႇပေႃးယၢဝ်း ၸႂ်လမ်ငၢႆႈၼႃႇသေ လွင်ႈယုပ်ႈယွမ်းလူင်ၶဝ်ၼၼ်ႉတႄႉၵေႃႈ ယုမ်ႇငၢႆႈၼႃႇၼႆယဝ်ႉ။ ၶဝ်ဢမ်ႇလႆႈၸႂ်လွင်ႈၵဝ်းလဵၼ်ႈၵဝ်းလေႃႈ။ ၶဝ်ပဵၼ်ၵူၼ်းမေႃဝႆႉၵႃႈၶၼ်တၢင်းႁၵ်ႉ တဵမ်ဢူၵ်းတဵမ်ၸႂ်ၼႆယဝ်ႉ။ ၶဝ်ပဵၼ်ၵူၼ်းၺၢၼ်ႇလီၵေႃႉၼိုင်ႈသေ ၽၢင်ႁၢင်ႈဢၼ်ၸၼ်ၸႂ်လုၵ်ႈဝၼ်းၽတ်းၼႃႇၼၼ်ႉတႄႉၵေႃႈ ဢမ်ႇယူႇတီႈႁၢင်ႈလီၽၢင်ငၢမ်းသင် ယူႇတီႈလွင်ႈႁဵတ်းတၢင်းသၢင်ႈ လွင်ႈလၢတ်ႈလွင်ႈၸႃလႄႈ လွင်ႈၼုင်ႈလွင်ႈဝႆၵႃႈၼၼ်ႉၵူၺ်း။ သင်ဝႃႈမေႃၼုင်ႈဝႆႉၵူၺ်းၵေႃႈ ၶဝ်ပေႃးလၵ်ႉလႆႈၸႂ်ယဝ်ႉၼၼ်ႉ ၵူၼ်းလုၵ်ႈဝၼ်းၽတ်းၵူႈၵေႃႉ တိုၼ်းၵိုတ်းပႃးဝႆႉယူႇၼႆယဝ်ႉ။ ၵူၼ်းလုၵ်ႈဝၼ်းၽတ်းၼႆႉ ပဵၼ်ၵူၼ်းလႆႈၸႂ်ယူႇၸွမ်းသၽႃႇဝသေ ပဵၼ်ၵူၼ်းမေႃယိုၼ်ႉၵၼ်ႈတေႃႇသူႈသတ်းပၢၼ်တႄႉတႄႉ မေႃၶဝ်ႈၸႂ်ၼိူဝ်ပိူၼ်ႈသေဢမ်ႇၵႃး မေႃဝႆႉၵတိသၸ်ႉၸႃႇၼႆယဝ်ႉ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၶဝ်ၼႆႉပဵၼ်ၵူၼ်းသိုဝ်ႈလႆႈသိုဝ်ႈၼၼ်ႉသေ ပဵၼ်ၵူၼ်းမေႃတတ်းပုတ်းတႅပ်းၶၢတ်ႇၼႆယဝ်ႉ။ ၶဝ်ပဵၼ်ၵူၼ်းၵေႃႉဢၼ်မေႃၽိူမ်ႉထႅမ်သတ်းပၢၼ်ၶဝ် ႁႂ်ႈတဵမ်ထူၼ်ႈႁင်းၶေႃ။ သင်ဝႃႈၵဵဝ်ႇၵပ်းလူၺ်ႈၵၢၼ်ပၢႆးပိင်ႇၺႃႇၼႆၸိုင် ဢမ်ႇဝႃႈတေပဵၼ်ၵၢၼ်လဵၵ်ႉၼွႆႉ ၶဝ်တိုၼ်းၶဝ်ႈၸႂ်ၶဝ်ႈၶေႃးသေ လဵပ်ႈႁဵၼ်းဢဝ်ၼႆယဝ်ႉ။ ပၢႆးဝူၼ်ႉၶဝ် ၶိုင်ၶမ်ႉသေဢမ်ႇၵႃး သင်ဝႃႈဢမ်ႇၸႂ်ႈလွင်ႈဢၼ်ၶဝ်လႆႈၸႂ်ၼႆ ၶဝ်တိုၼ်းတေဢမ်ႇၶဝ်ႈၸူး။ လႆႈၸႂ်ထိင်းသိမ်းၶူဝ်းၶွင်သေ မီးၼမ်ႉၵတ်ႉတၢင်းၶၼ်ၽၢႆႇၼႃႈၵၢၼ်ၼႆယဝ်ႉ။ သင်ဝႃႈပဵၼ်ၵၢၼ်မုၵ်ႉၸုမ်းၼႆၸိုင် ၶဝ်တိုၼ်းတေဢဝ်တီႈယူႇႁူဝ်ၼႃႈဝႆႉၵမ်းသိုဝ်ႈ။ ၵူၼ်းလုၵ်ႈဝၼ်းၽတ်းၼႆႉ ပဵၼ်ၵူၼ်းမေႃယူႇသူင်ႇသူင်ႇသိမ်းသိမ်းသေ ပဵၼ်ၵူၼ်းမေႃဢဝ်တၢင်းႁၼ်ထိုင်တူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇ ႁႂ်ႈမိူၼ်ၵူၼ်းတင်းၼမ်ၼႆယဝ်ႉ။ ယွၼ်ႉမေႃၸွမ်းၸႂ်ပိူၼ်ႈၼႃႇလႄႈ ၸၢင်ႈလႆႈတၢင်းယၢပ်ႇယွၼ်ႉပိူၼ်ႈတႄႉတႄႉ။ သင်ဝႃႈပိူၼ်ႈႁဵတ်းၶဵၼ်တေႃႇၶဝ်ၼႆၵေႃႈ ဢမ်ႇတွပ်ႇတႅၼ်းၵမ်းသိုဝ်ႈသေ မေႃတွပ်ႇတႅၼ်းၶိုၼ်း တိတ်းတိတ်းယဵၼ်ယဵၼ်ၵူၺ်း။ ဢမ်ႇဝႃႈၶဝ်တေမေႃၵပ်းသိုပ်ႇၵူၼ်းတင်းၼမ်သေတႃႉ တီႈၵေႃႉဢၼ်ၶဝ်ဢမ်ႇထုၵ်ႇၸႂ်ၼၼ်ႉ ၶဝ်တိုၼ်းႁႃတၢင်းငိူင်ႉဝႄႈတႃႇသေႇၼႆယဝ်ႉ။ မီးၵူၼ်းႁၵ်ႉၵူၼ်းမိုတ်ႈၵိုဝ်းတင်းၼမ်သေ တၢင်းႁၵ်ႉၵေႃႈယႂ်ႇ တၢင်းၸင်းၵေႃႈယႂ်ႇၼႆ ပဵၼ်လုၵ်ႈဝၼ်းၽတ်းၼႆယဝ်ႉ။ ၶဝ်ပဵၼ်ၵူၼ်းမေႃႁဵတ်းၸွမ်းၵႂၢမ်းမၼ်ႈသေ ပဵၼ်ၵူၼ်းမီးသၸ်ႉၸႃႇၼႆယဝ်ႉ။ ပဵၼ်ၵူၼ်းၸႂ်ယႂ်ႇၸႂ်ယၢဝ်းသေဢမ်ႇၵႃး မေႃႁၵ်ႉၵူၼ်းၼႂ်းၼႃႈႁိူၼ်းၶဝ်တႄႉတႄႉ။ ပဵၼ်တီႈၵူၼ်းၼႂ်းၼႃႈႁိူၼ်းၸႂ်ယႂ်ႇလႆႈသေ ပဵၼ်တီႈဢူၺ်းၵေႃႉပိုင်ႈဢိင်လႆႈၼႆယဝ်ႉ။ တူၺ်းၽၢႆႇၼွၵ်ႈ မိူၼ်ႁၢင်ႈၶဝ်ပဵၼ်ၵူၼ်းႁူဝ်ၸႂ်ၽႅၼ်သုင်သေတႃႉ သင်ဝႃႈလႆႈမိုတ်ႈၵိုဝ်းတင်းၶဝ်ယဝ်ႉၼႆ ၸင်ႇတေႁူႉဝႃႈၶဝ်ၼႆႉပဵၼ်ၵူၼ်းမီးၼမ်ႉၸႂ်ၵႂၢင်ႈ မီးၼမ်ႉၸႂ်လီတႄႉတႄႉ။ တေမီးၸၢတ်ႈပၢၼ်ဢၼ်လီသေ ၽၢႆႇလွင်ႈတႃႁၵ်ႉၼႆၵေႃႈ ပဵၼ်ၵူၼ်းၵၢမ်ႇလီၵေႃႉၼိုင်ႈၼႆၶႃႈယဝ်ႉ။ ၽိင်ႈတၢင်းယၢမ်း ၵူၼ်းလုၵ်ႈဝၼ်းသုၵ်းၼႆႉ ၶဝ်ပဵၼ်ၵူၼ်းသိုဝ်ႈယူဝ်းလိူဝ်သေပိူၼ်ႈၼႆယဝ်ႉ။ ၶဝ်ပဵၼ်ၵူၼ်းမေႃဝႆႉၼမ်ႉၼၵ်းတီႈၼိူဝ်ၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈလွင်ႈသေ တၢင်းၶၢၼ်ႉဢမ်ႇယႂ်ႇ လွင်ႈၵိၼ်ၵေႃႈဢမ်ႇၵႃႈႁိုဝ်ၼႆယဝ်ႉ။ ၶဝ်ၼႆႉပဵၼ်ၵူၼ်းၵႆႉလၢတ်ႈၼႃႇသေ မၢင်ပွၵ်ႈၵူၼ်းထွမ်ႇမၼ်းပေႃးလႆႈယွၼ်းတွင်းပၢၼ်ႇၵေႃႈမီးၼႆယဝ်ႉ။ ၵူၼ်းလုၵ်ႈဝၼ်းသုၵ်းၼႆႉ ပဵၼ်ၵူၼ်းၶၢမ်ႇယူႇၽၢႆႇယၢပ်ႇတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇသေ တူၺ်းထိုင်ၼႃႈႁိူၼ်းတႄႉတႄႉ။ ၶဝ်ၼႆႉၸႂ်လမ်ငၢႆႈသေတႃႉ ၶႂ်ႈလီၶိုၼ်းၵေႃႈၵမ်းဢွၼ်ႇၼိုင်ႈၵူၺ်း။ ၵူၼ်းလုၵ်ႈဝၼ်းသုၵ်းၼႆႉ ဢမ်ႇဝႃႈၶဝ်ဢမ်ႇသူႈၸႂ်လမ်သေတႃႉ ၵူၺ်းၼႃႇ သင်ဝႃႈပိူၼ်ႈဢမ်ႇလီၼိူဝ်ၶဝ်ပွၵ်ႈၼိုင်ႈၵူၺ်းၵေႃႈ ၶဝ်တေတွင်းဝႆႉတေႃႇၸူဝ်ႈၶဝ်ယူႇၼႆယဝ်ႉ။ တိုဝ်ႉၸႂ်ငၢႆႈ ၼမ်ႉတႃတူၵ်းငၢႆႈၼႃႇသေ လွင်ႈၶွင်ႉၶမ်ၸႂ်ၶဝ်ၼၼ်ႉ ဢမ်ႇတွၼ်ႈလၢတ်ႈၼႄၽႂ်သေ ၶတ်းၸႂ်ၵႄႈလိတ်ႈႁင်းၵူၺ်းၼႆယဝ်ႉ။ ၶဝ်တေမေႃယူႇတဵတ်ႈတဵတ်ႈယဵၼ်ယဵၼ်သေ ၶဝ်ဢမ်ႇၸႂ်ႈၵူၼ်းမီးၸႂ်လမ်မၢၵ်ႈၼႆယဝ်ႉ။ ၵူၼ်းလုၵ်ႈဝၼ်းသုၵ်းၼႆႉ ဢမ်ႇဝႃႈၶဝ်တေဢဝ်တႃႁၵ်ႉပဵၼ်ယႂ်ႇသေတႃႉ ၵဵဝ်ႇလူၺ်ႈလွင်ႈတႃႁၵ်ႉၼႆႉ ၶဝ်ဢမ်ႇသူႈၵၢမ်ႇလီ။ ၵူၼ်းၵေႃႉဢၼ်ၶဝ်ႁၵ်ႉၼၼ်ႉ ၸၢင်ႈႁဵတ်းႁႂ်ႈၶဝ်လႆႈတုၵ်ႉလႆႈသုၵ်ႉၸႂ်ၸွမ်းၼႆယဝ်ႉ။ ၶဝ်ဢမ်ႇလႆႈၸႂ်ယူႇၸွမ်းၸၢတ်ႈပၢၼ်ဢၼ်ၶိုတ်းၵၢပ်ႈတႄႉတႄႉ။ ၶဝ်ၵူၺ်းလႆႈၸႂ်ၸွမ်းၸၢတ်ႈပၢၼ်ၵတ်းၵတ်းယဵၼ်ယဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်ၵူၺ်း။ ၵူၼ်းလုၵ်ႈဝၼ်းသုၵ်းၼႆႉ ၶဝ်တိုၼ်းတေဢမ်ႇလႆႈၸႂ်ၵႂၢမ်းယွၵ်ႇလႅၼ် ဢမ်ႇဝႃႈတီႈၼိူဝ်ဢူၺ်းၵေႃႉ တီႈၼိူဝ်ၵေႃႉႁၵ်ႉ တီႈၼိူဝ်ၵူၼ်းၼႂ်းၼႃႈႁိူၼ်းၶဝ်တင်းသဵင်ႈၼၼ်ႉ ၶဝ်ၶၢမ်ႇယူႇၽၢႆႇယၢပ်ႇသေ တူၺ်းထိုင်လုမ်းလႃးၼႆယဝ်ႉ။ ၵေႃႉႁၵ်ႉငဝ်ႈၶဝ်ၼၼ်ႉ ၸၢင်ႈႁဵတ်းႁႂ်ႈၶဝ်တိုဝ်ႉဢူၵ်းတိုဝ်ႉၸႂ်ႁႅင်းၼႆယဝ်ႉ။ ၶဝ်ပဵၼ်ၵူၼ်းလႆႈၸႂ်ယူႇယဵၼ်ယဵၼ်သေ ၽဵင်းၵႂၢမ်းၼႆႉပဵၼ်ဢူၺ်းလီၶဝ်တႃႇသေႇၼႆယဝ်ႉ။ ၶဝ်ပဵၼ်ၵူၼ်းမေႃမႆႈၸႂ်တီႈၼိူဝ်ၵေႃႉဢၼ်ၶဝ်ႁၵ်ႉၼၼ်ႉတႄႉတႄႉ။ လွင်ႈလၢၵ်ႇလၢႆးလိူဝ်ပိူၼ်ႈတီႈတူဝ်လုၵ်ႈဝၼ်းသုၵ်းၼႆႉ ၶဝ်ပဵၼ်ၵူၼ်းမေႃယိူၼ်ႉၵၼ်ႈလႄႈ မီးႁႅင်းၸႂ်ႁႅင်းတူဝ် တေႃႇသူႈၸၢတ်ႈပၢၼ်ၶဝ်တႄႉတႄႉၼႆယဝ်ႉ။ ၽိင်ႈတၢင်းယၢမ်း ၵူၼ်းလုၵ်ႈဝၼ်းသဝ်ၼႆႉ တႄႇၸဵမ်ဝၼ်းဢၼ်ၶဝ်ႁၼ်ၼႃႈမိူင်းၵူၼ်းယဝ်ႉၼၼ်ႉ ၶဝ်တိုၼ်းပဵၼ်ၵူၼ်းတေႃးသႃႉယႂ်ႇလႄႈ ၸႂ်မႆႈယူႇတႃႇသေႇၼႆယဝ်ႉ။ သင်ဝႃႈတေႃးသႃႉၶဝ်ဢွၵ်ႇမႃးယဝ်ႉၼႆၸိုင် ၸၢင်ႈႁဵတ်းႁႂ်ႈတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇၸဵပ်းၼိူဝ်ႉၸဵပ်းတူဝ်သေဢမ်ႇၵႃး သင်ဝႃႈၶဝ်လၢတ်ႈၵႂၢမ်းၼႆၵေႃႈ ၶဝ်ဢမ်ႇမေႃလၢတ်ႈၵူတ်ႉလၢတ်ႈငွၵ်ႈ လၢတ်ႈဢဝ်တီႈသိုဝ်ႈသိုဝ်ႈမၼ်းၵမ်းလဵဝ်ၼႆႉ ပဵၼ်တၢင်းယၢမ်းလုၵ်ႈဝၼ်းသဝ်ယူႇၼႆယဝ်ႉ။ ၶဝ်ပဵၼ်ၵူၼ်းၵေႃႉဢၼ်မေႃၸပ်းၸႂ်ႁႅင်းၼႃႇလႄႈ တီႈမၢႆတွင်းၼႂ်းၸူဝ်ႈပၢၼ်ၶဝ်တင်းသဵင်ႈၼၼ်ႉၵေႃႈ ၶဝ်ဢမ်ႇတွၼ်ႈယၢမ်ႈလိုမ်း။ ၵူၼ်းၵေႃႉဢၼ်ယၢမ်ႈႁဵတ်းလီၼိူဝ်ၶဝ်တင်းသဵင်ႈၼၼ်ႉ ၶဝ်သိမ်းဝႆႉၼႂ်းႁူဝ်ၸႂ်ၶဝ်ယူႇယဝ်ႉ။ ၵူၼ်းလုၵ်ႈဝၼ်းသဝ်ၼႆႉ သင်ဝႃႈၶဝ်ၸႂ်လမ်ယဝ်ႉၼႆ တိုၼ်းဝႃႈဢမ်ႇမိူၼ်ၽႂ်ၼႆယဝ်ႉ။ သင်ဝႃႈၶဝ်ၸုၵ်းမၼ်ႈၽၢႆႇမၢၼ်ႇမႅၼ်ႈယူႇၼႆၸိုင် ၶဝ်တိုၼ်းဝႃႈဢမ်ႇၵူမ်ႈႁူဝ်တေႃႇၽႂ်။ ၶဝ်ၵႆႉၸႂ်လမ်ယူႇသေတႃႉ ၵူၺ်းၵႃႈလွင်ႈၸႂ်လမ်ၶဝ်ၼၼ်ႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၶၢဝ်းယၢဝ်း ပၼ်ၶၢဝ်းယၢမ်းၶဝ်ၵမ်းၼိုင်ႈၵူၺ်းၵေႃႈ ၶဝ်မေႃႁၢႆၶိုၼ်းၼႆယဝ်ႉ။ ၶဝ်တေဢမ်ႇမေႃၽင်ဝႆႉၼႂ်းႁူဝ်ၸႂ်ၶၢဝ်းႁိုင်။ ၶဝ်မေႃဢီးလူတီႈၼိူဝ်ပိူၼ်ႈၼႃႇသေ ၶဝ်မေႃႁၵ်ႉတူဝ်သတ်းတႄႉတႄႉ။ တူၺ်းၽၢႆႇၼွၵ်ႈၼႃႈတႃၶဝ် ၶဵင်ႈၸိုင်ႈၸိုင်ႈသေတႃႉ ၼႂ်းၸႂ်ၶဝ်တႄႉ ပေႃးဢူၼ်ႈၼႃႇလိူဝ်သေၼူၼ်းၵုၺ်ႇၼႆႉ ပဵၼ်လုၵ်ႈဝၼ်းသဝ်ၼႆယဝ်ႉ။ ၶဝ်လႆႈၸႂ်ယူႇႁင်းၵူၺ်းသေတႃႉ ၵူၺ်းၼႃႇတီႈၵူၼ်းၵေႃႉဢၼ်ယူႇၸမ်ၶဝ်ၼၼ်ႉတႄႉ ၶဝ်မေႃၵပ်းသိုပ်ႇလၢတ်ႈတေႃႇလႄႈ ၶဝ်ၼႆႉလီမိုတ်ႈၵိုဝ်းတႄႉတႄႉ။ ၵူၼ်းလုၵ်ႈဝၼ်းသဝ်ၼႆႉ ၶဝ်မုင်ႈမွင်းလွင်ႈၶဝ်ႈၸႂ်လႄႈ လွင်ႈတူၺ်းထိုင် ဢၼ်ဢူၺ်းၵေႃႉလႄႈပေႃႈမႄႈပၼ်။ သင်ဝႃႈၸႂ်လမ်ယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ ဢမ်ႇမေႃသိမ်းဝႆႉၼႂ်းၸႂ်သေ လၢတ်ႈဢွၵ်ႇၵမ်းသိုဝ်ႈၼၼ်ႉ ပဵၼ်လုၵ်ႈဝၼ်းသဝ်ၼႆယဝ်ႉ။ ယွၼ်ႉၼၼ်လႄႈ ၶေႃႈၵႂၢမ်းဢၼ်ၶဝ်လၢတ်ႈပူၼ်ႉသူပ်းၵႂႃႇယဝ်ႉၼၼ်ႉ သင်ၶဝ်ၶိုၼ်းဝူၼ်ႉၶိုၼ်းၼႆ လႆႈတၢင်းၼႅင်ႈၸႂ်ၶိုၼ်းယူႇၼႆယဝ်ႉ။ ၵူၼ်းလုၵ်ႈဝၼ်းသဝ်ၼႆႉ ဢမ်ႇဝႃႈတေပဵၼ်ဢူၺ်းၵေႃႉ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႉႁၵ်ႉၶဝ်ၵေႃႈယဝ်ႉ သင်ဝႃႈၽိတ်းၵၼ်ယဝ်ႉၼႆ ၶဝ်တေဢမ်ႇတွၼ်ႈလၢတ်ႈတေႃႇဢွၼ်တၢင်းၶိုၼ်းသေပွၵ်ႈ။ သင်ဝႃႈၽၢႆႇၶဝ်ပဵၼ်ၵူၼ်းၵေႃႉဢၼ်တေလၢတ်ႈဢွၼ်တၢင်းၼႆတႄႉၵေႃႈ ၵူၼ်းၵေႃႉၼၼ်ႉတေပဵၼ်ၵူၼ်းလွင်ႈယႂ်ႇတွၼ်ႈတႃႇၶဝ်တႄႉတႄႉ။ သုတ်းတီႈၵူၼ်းၵေႃႉၶဝ်ယုမ်ႇၸႂ်လိူဝ်ပိူၼ်ႈၵေႃႈယဝ်ႉ လွင်ႈသူင်သိမ်းၶဝ်ၼၼ်ႉ ၶဝ်တေဢမ်ႇမီးဝၼ်းလၢတ်ႈၼႄ။ ၼႃႈၵၢၼ်ဢၼ်ၶဝ်ႁဵတ်းယူႇၼၼ်ႉ ဢမ်ႇဝႃႈတေပဵၼ်ၼႃႈၵၢၼ်ဢၼ်လဵၵ်ႉဢွၼ်ႇၵေႃႈယဝ်ႉ ၶဝ်တိုၼ်းၶတ်းၸႂ်ႁဵတ်းတေႃႇသုတ်းၼႆယဝ်ႉ။ ၼႃႈၵၢၼ်ဢၼ်ၶဝ်ၶတ်းၸႂ်ႁဵတ်းယူႇၼၼ်ႉၵေႃႈ ၶဝ်မုင်ႈမွင်းလွင်ႈယုၵ်ႉယွင်ႈတႄႉတႄႉ။ ၵူၼ်းလုၵ်ႈဝၼ်းသဝ်ၼႆႉ ၶဝ်လႆႈၸႂ်ထွမ်ႇၽဵင်းၵႂၢမ်း မၢင်ပွၵ်ႈယူႇၵေႃႉလဵဝ်သေ ႁွင်ႉပဝ်ႇသဵင်ၵႂၢမ်းလင်လင်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၵူၼ်းလုၵ်ႈဝၼ်းသဝ်ၼႆယဝ်ႉ။ လွင်ႈၼွၼ်းၽၼ်ၶဝ် ၵူႈဢၼ်ၼၼ်ႉ မေႃတႅမ်ႈမၢႆဝႆႉသေ ပဵၼ်ၵူၼ်းမီးတၢင်းဝူၼ်ႉသုင်သေဢမ်ႇၵႃး ပဵၼ်ၵူၼ်းမီးထၢတ်ႈၸႂ်ၶႂ်ႈၶိုၼ်ႈယႂ်ႇတႄႉတႄႉ။ လွင်ႈလၢၵ်ႇလၢႆးၶွင်လုၵ်ႈဝၼ်းသဝ်တႄႉၵေႃႈ ၶဝ်ပဵၼ်ၵူၼ်းမီးၼမ်ႉၸႂ်လီ ဢမ်ႇမိူၼ်ၽႂ်ၼၼ်ႉၼႆၶႃႈယဝ်ႉ။